Changsatai nisoenggipa sakantinan Jisuna rasong. Aro pli, ia angni ra·baenggipa video chong·motan Watatarangni Kamrangniko sing·anirang baksa aganchakani gnigipa videona sakantikon rimchaksoa. Unigimin an·ching bel·bel damgija joljol videona re·angnam. Jopao Pitol sani noko ma·chakiaha? Bigil tarigipa Simonni noko ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 9 pot 43-o ianigimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Kaisariani subidalko mai mingachim? Kornelius ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 10 pot 1. Akeldamani olto mai ong·a? An·chini a·ba ine aganchakna gita man·skagen. Watata odai 1 pot 9-o ianigimin nikskana gita man·gen. Badia songsarikrang skanggipa napolataniko man·aha? Kornelius aro uni nokdang. Watata odai 10-o ianigimin an·ching nikna gita man·skagen. Jisuko ja·rikgiparang bano Kristian bimingko man·chengaha? Antioko ine aganchakna gita man·skagen. Watata odai 11 pot 26-o ianigimin talbate nikna gita man·skagen. Jakobko tunualchi sawa so·otaha? Herod ine aganchakna gita man·skagen. Watata odai 12 pot 4-o ianigimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Pitolko rim·na sawa ge·etaha? Herod ine aganchakna gita man·gen. Ia apsan odai poton ianigiminba nikna gita man·gen. Watata odai 12 pot 4-on ianigiminba nikna gita man·gen. Pitolko patokoniko sawa jokataha? Sa·gre saksa ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 12 pot 7-oni 9-ona nigenchim ode na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Pitol patokoni joke bachi re·angaha? Johan Makni ma·gipa Mariamni nokona ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 12 pot 12-o ianigiminba na·simang talbate nikna gita man·gen. Pitolna sawa do·ga osoaha? Roda minggipa nokol me·chik bi·sa ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 12 pot 13-o na·simang ianigimin talbate nikna gita man·skagen. Herod mai dake siaha? Jo·ong cha·e siaha ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 12 pot 23-o ianigiminba na·simang talbate nikna gita man·skagen. Herod raja singhasono asonge manderangna aganprakmitingo maina sa·gre uko dokaha? An·tang rasong chae Isolna rasongko on·janigimin ine aganchakna gita man·skagen. Watata odai 12 pot 23-o ianigiminba na·simang talbate nikna gita man·gen. Paul aro Barnabas Antiokoniko sako uamang rimbitaha? Johan Makko ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 12 pot 25-o ianigimin na·simang talbate nikna gita man·skagen. Paul aro Barnabas maini a·sel ekgrikaha? Paul Makko rimna jechakanigimin ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 15 pot 38-o ianigiminba na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Paul un baksa sako rimangaha? Silasko ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 15 pot 40-o ianigimin na·simang rongtalbate nikna gita man·skagen. Paul Atensoni bachina re·angaha? Tona ine aganchakna gita man·gen. Watata odai 18 pot 1-o ianigimin na·simang nikna gita man·skagen. Paul Korinto sako grongaha? Akwila aro Priskilako ine aganchakna gita man·skagen. Watata odhai 18 pod 2-o iani gimin na·simang talbate nikna gita man·gen. Paul Korinto badita ru·ute dongaha? Bilsisa adha dongachim ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 18 pod 11-o iani gimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Efesusni Kristianrangna Paul maiko dakaha? Ua uamangni kosako jakrangko dondapon uamang Gisik Rongtalgipako man·aha ine aganchakna gita man·skagen. Watata odhai 19 pod 6-o iani gimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Paul Efesuso badita ru·ute dongaha? Bilsigni bate ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 19 pod 10-o iani gimin na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Miletusto Paul sako grongaha? Efesusni me·aparangko ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 20 pod 17-o iani giminba na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Kaisariao Paul sani noko dongaha? Paulni atchiram song badia ong·achim? Tarsus ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 22 pod 3-o na·simang iani gimin talbate nikna gita man·gen. Jerusalemo Paul sani noko dongaha? Mnasonni noko ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 21 pod 16-o iani gimin na·simang talbate nikna gita man·skagen. Paulni skigipa sawa ong·achim? Gamaliel ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 22 pod 3-o ia apsan kattako nikna gita ba apsan odhai podo nikna gita man·skagen. Paulko so·otna mangsongako sawa subedarna aganaha? Paulni abitangni depante ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 23 pod 16-oni 22-ona nigenchim ong·ode na·simang rongtalbate nikna gita man·gen. Felix sawachim? Judiani governor ine aganchakna gita man·gen. Paulko chonnikna gita Kaisarona sawa re·baaha? Ananias kamal dal·gipa ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 24 pod 1-o iani gimin na·simang talbate nikna gita man·gen. Maina Paul Romchina watatako man·aha? Ua Romoniko dakchakaniko bi·ani gimin ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 26 pod 30-oni 32-ona nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Paul baksa Romchi re·anggipa subedar sawachim? Julius ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 27 pod 1-o iako na·simang talbate nikna gita man·gen. Maltao mai a·sel ong·achim? Jahaj a·ao nangtinge dubiaha ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 27 pod 39-oni 42-ona nigenchim ong·ode iani giminba rongtalbate nikna gita man·gen. Baditana kingking Paul Maltao dongachim? Jagittamna ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 28 pod 11-o iani gimin rongtalbate nikna gita man·skagen. Badita bilsirangna Paul noko chipchange donako man·e Romo salko re·ataha? Bilsignina ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 28 pod 30-o na·simang iani gimin talbate nikna gita man·gen. Ia mande sina ba kaako man·na kragipa maming namgijako dakkuja ine Paulni gimin sawa aganaha? Raja Agrippa ine aganchakna gita man·gen. Watata odhai 26 pod 31-o iani giminba na·simang talbate nikna gita man·gen. Ne, da·alni videode iasan, ian gnigipa part ong·enga, Watatarangni Kamrangniko sing·anirang baksa aganchakani videode. Uni gimin nisoenggipa sakantikon dingtangmancha angni gisik ka·tong gimikchi mitela, aro dingtangmancha ia angni sing·anirang baksa aganchakaniko nienggipa sakantini janggi tanganina Isolni bang·bea patiani ong·china. Pilakkon mitela, Jisuna rasong.